Сыктывкарса водоканал дасьтысьӧ гожся ремонт кежлӧ. Видлалӧны муувса трубаяс, кӧні колӧ выльмӧдчыны. Павел Королёв петаліс коммунальнӧй рейдӧ. Лӧсьӧд доддьтӧ гожӧмын, а трубаяс — тулысын. Сыктывкарса водоканаллӧн складын чӧжисны нин материалъяслысь колана запас. Вочасӧн кӧсйӧны ставнас могмӧдны. Тавося гожӧмӧ юркарын колӧ вежны матӧ 12 километра труба. На сегодня процент ветхости аварийных сетей Талун кежлӧ шогмытӧм трубаяс миян карын абу уна. Ӧд бӧръя 10 воӧ ми ёна дзоньтасям. Ставнас трубаяслӧн кузьтаыс 320 километра. На пиысь колӧ вежны сӧмын 30-сӧ. Стоп, стоп! Стой, стой! Тайӧ керка йӧрас важӧн нин уджалӧ сьӧкыд техника. Тані кӧсйӧны вежны канализация система. Но сійӧс кодйиган гураныс кутіс буждыны да тыдовтчис ва. Та вӧсна коммунальщикъяслы ковмас ёнджыка мырсьыны. Котлован, конечно, у нас. Котлованас тыдовтчис ва, некыдз оз йидж. Татшӧмыс миян карын тшӧкыда паныдасьлӧ. Матӧ 80 прӧчент котлованыс татшӧм. Медшӧр могыс — ладмӧдны уджсӧ коммунальщик да туй дзоньталысьяс костын. Таво Сыктывкарса уличаяс бара на кутасны лӧсьӧдны бур да неминучаысь видзан проект серти. И выль асфальтсӧ кодйыны абу окота. Сідзжӧ кутасны видзӧдны, кыдзи коммунальщикъяс тыртӧны ассьыныс гуранъяссӧ. Посмотрели, чтобы они качественно закрывали все свои земельные работы. Ми видзӧдам, медым найӧ бӧр лӧсьӧдісны керка йӧръяс, мый пузувтісны трубаяс вежлалігӧн. Ӧд йӧзыс кӧсйӧны ветлӧдлыны сӧстӧм уличаясті, а оз уявны няйтті. Ставнас трубаяс дзоньталӧм могысь таво видзасны 190 миллион шайт. Талун кежлӧ уджъяс помалісны нин Станционнӧй, Мичурин да Католиков нима уличаясын. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.